Namaskar dosto, chibai vek u le. Vawiin hian zirlai pawimawh tak pakhat kan zir dawn a, a tawp thlengin i lo thlir ve dawn nia. Video-na hnung bera ka sawi ang khan, vawiin chu singular leh plural te hi Hindi-in kan zir dawn a ni. Singular chu Hindi-in ekvachan a ni a, plural chu bahuvachan a ni. A hmasa berin ekvachan leh bahuvachan te hi enge an ni tih kan hriat chian phawt a ngai a. Ekvachan tih awmzia chu thil pakhat emaw, mi pakhat emaw, pakhat chauh tihna a ni a. Tin, bahuvachan tih chu thil tam tak emaw, mi tam tak emaw, pakhat aia tam tihna a ni. B O Y, boy hi singular a ni a. B O Y S, boys tih hi plural a ni. Chutiang bawkin Hindi-in ladka tih chu mipa naupang pakhat, ekvachan a ni a. Ladke tih chu mipa naupang pakhat aia tam, bahuvachan a ni. Hindi ṭawngin thil pakhat emaw, mi pakhat emaw kan sawi hi ekvachan chu a ni. Entir nan, ek ladka, mipa naupang pakhat, ek ladki, hmeichhe naupang pakhat, ek seb, apple pakhat, ek kitab, lehkhabu pakhat. Heng ladka, ladki, seb, kitab te hi ekvachan an ni. A dawt lehah chuan bahuvachan kan zir ang. Bahuvachan chu thil tam tak emaw, mi tam tak emaw, pakhat aia tam tihna a ni. Entir nan, ladke, mipa naupang te, ladkiyan, hmeichhe naupang te, seb, apple te, kitaben, lehkhabu te. Mizo ṭawng chuan plural chu te tihna a ni mai a. Mihringah pawh, thil nung leh nung lovah pawh bahuvachan sawi nan te tih hi kan hmang ṭhin. Entir nan, ladka, ladke, ladki, ladkiyan, kitab, kitaben. Tunah chuan ekvachan singular thumal ṭhenkhat kan zir ang. Thumal chu a-a a tawp chuan a tawp bera a chu e-in kan thlak ang. Entir nan, ladka tia a tawp bera a hi kan paih ang a, e-in kan thlak ang a. Tichuan, ladka plural chu ladke a ni ang. Bachcha tia a tawp bera a hi kan paih ang a, e-in kan thlak leh ang a. Tichuan, bachcha plural chu bachche a lo ni tawh ang. Chacha tia a tawp bera a hi kan paih ang a, e-in kan thlak ang a. Tichuan, chacha plural chu chache a ni ang. Tin, thumal chu i-a a tawp chuan i chu iyan-in kan thlak ang. Entir nan, ladki, ladkiyan, machhli, machhliyan, kursi, kursiyan. Tin, thumal chu a emaw, consonant emaw a a tawp chuan thlak danglam lovin emaw, e emaw, ong emaw kan ziah belh ang. Entir nan, kitab, kitaben, kalam, kalamen, darwaza, darwaze. Tunah chuan tlem practice ang aw. Ekvachan thumal ka sawi ang a, nangin bahuvachanin i lo sawi zel dawn nia. Ladka, ladka tih chu bahuvachanin eng nge ni ang? Lo sawi rep ve rawh le. Ladki, ladki bahuvachan chu eng nge ni ang? Kitab, kitab bahuvachan chu eng nge ni ang? Bachcha, bachcha bahuvachan chu eng nge ni ang? Kursi, kursi bahuvachan chu eng nge ni? I chhang dik vek em? I chhan dik vek ka ring a ni. Kan chian leh zual nan vawi khat sawi nawn leh lawk ang aw. Ladka bahuvachanin ladke, ladki bahuvachanin ladkiyan, kitab bahuvachanin kitaben. Seb chu bahuvachan pawhin seb an ti mai. Tunah chuan bazarna ṭawngkam tlem kan zir ang. ये शर्ट बहुत सुंदर है. He kawr hi a mawi hle mai. Plural chuan, ये शर्टें बहुत सुंदर हैं kan ti ang. He kawr te hi an mawi hle mai tihna a ni. A dawt lehah chuan, वो फल ताजा है. Thei kha a thar ṭha nia tihna a ni a. Plural chuan, वे फल ताजे हैं. Thei te kha an thar ṭha nia tihna a ni. A pathumna chuan, मैं ये जूता खरीदना चाहता हूँ. He pheikhawk hi ka lei duh nia. Plural chuan, मैं ये जूते खरीदना चाहता हूँ. जूता kha जूते tiin kan thlak a. Heng pheikhawk te hi ka lei duh nia tihna a ni. A palina chuan, ये चीज महंगी है. Hei chu a to hle mai tihna a ni a. Bahuvachan chuan, ये चीजें महंगी हैं. An man a to hle mai tihna a ni. मुझे एक सेब दो. Apple pakhat min lo pe tihna a ni a. मुझे पाँच सेब दो. Apple panga min lo pe tihna a ni. मुझे एक आम चाहिए. Theihai pakhat ka duh tihna a ni a. मुझे पाँच आम चाहिए. Theihai pum nga ka duh tihna a ni. Awle, Hindi ṭawnga singular leh plural hman dan te kan zir tawh a, comment section lamah ekvachan leh bahuvachan panga ve ve tiang hian phool, phool, ladki, ladkiyan i rawn ziak dawn nia. Phool tih chungchang hi kan sawi leh lawk ang e. Singular leh plural-in phool ve ve a ni a, a danglamna awm lo. Chuvangin singular pawhin, plural pawhin phool tiin kan ziakin kan hmang ṭhin dawn nia. He video hi i lo ṭangkaipui ve nih chuan like, subscribe leh bell icon te kha hmet theihnghilh lo la. Tin, a mamawh tur te hnenah min lo share sak bawk la, kan lawm ngawt ang. Pathianin rem a tih chuan video leh pekah kan inhmu leh dawn nia. Namaste.